Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ mi kúdó lěhwenu. Mi ná tunwun ɖɔ jí semaine e mɛ mi ja byɔ́ bɔ é nyí azǎn 3gɔ́ ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ sɔ́ yi azǎn 9gɔ́ ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ ɔ́, mi mɛ e nyí agbo xwé gbe tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kúnblɔ́ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ e ba a ɖe alo nǔ e byɔ́ asú towe a ɖe alo asi towe a ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná ná we nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, amɔ̌ hwɛ ní ma byɔ́ nǔ zɛ xwé wú ó. Ɖokpó mitɔn e ka ɖo bélier lɛ́ɛ nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ. Mi ní tunwun ɖɔ jí nǔkiko ɔ́ ní nɔ nukún mitɔn jí, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná nyí kpíkpétɔ́. Mi ka ná tunwun kúnblɔ́ jí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ó, amɔ̌ nǔ e mi ná bló gbɔn bɔ ɖagbe ná tíin nú mi bɔ ta ɖagbe ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, savon sachet lɛ́ɛ mi ná wlí bo ná bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Mi wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí ɖó tafɛ́n mɛ wɛ ná nyí nǔ e ná sukpɔ́ nú mi ɔ́, có ɔ́ nǔɖuɖu ma jló mɛ dín, yovó ɖɔ manque d'appétit ɔ́, é ná tíin nú hwɛ mɛ nyí bélier ɔ́. Bélier ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí ɖó ní azɔ̌ sín akpáxwé wɛ é ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú xomɛsinsin gbagba xó ɖɔ gbɔ nú mɛ ɔ́, hwɛ ní ɖe kpo ɖó azɔ̌ví towe lɛ́ɛ sín akpáxwé, é nɔ ná zɔ́n bɔ è nǎ wa azɔ̌ ganjí bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Mi mɛ e ka nyí agbozu kanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí ɖó hwɛ kpó asú towe kpó alo hwɛ kpó asi towe kpó ɔ́, fífá ná tíin ɖo mi tɛ́ntin bɔ nǔkiko ná tíin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖiɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma azɔn ɖé ná dó tagba nú we, glɔ̌zɔn ná dó tagba nú we, ɖó ayi ɖě bléwún a nǎ lɛ́ wá yi ɖě léwún wútu. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú hwɛ mɛ nyí taureau ɔ́ nɛ́. Taureau ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ó. Planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jupiter, planète énɛ́ ɔ́, é ɖo Capricorne sín xwé gbe, hǔn é ɖo ali hun nú mi wɛ, hǔn mi zán savon sachet lɔ, é ná wa ɖagbe nú mi mɛ e nyí taureau lɛ́ɛ. Taureau ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ mǐ ka ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí nú mi ɖó linlin ɖěbǔ ɖo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé alo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bó ná bɛ́ ɔ́, mi bɛ́ ɖo lundi e ja bɛ́ yi sɔ ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí ɖó wǔvɛ́ ɖě ná sukpɔ́ ɖo hwɛndo mɛ nú mi ɔ́ wɛ ɖɔ jí ɖó afɔdógbě xó ná wá, alo asú mɛtɔn yi ba asú nyɔ̌nu ɖěvo énɛ́ ɔ́ sín tagba ná wá hwɛndo mɛ nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kúnblɔ́ jí hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé dín ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ó. Hǔn mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a ja mimɔ gbé ɖo semaine élɔ́ mɛ, a ɖɔ nú éɖée nɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kúnblɔ́ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé é ná vɛ́ wǔ kpɛɖé nú hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ parfum Salomon de Genève a si wlí bo ná ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we, bɔ akwɛ́ ɖó nukún a ɖe, nǔsisa e ɖó nukún a ɖe ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí sisatɔ́. Mi ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ fí e poussière ɖe ɔ́ hwɛ ní hɔn ná, má ma kpɛ́n xó ná ba we ɖo semaine ɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kúnblɔ́ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó xó ɖiɖɔ nǔ nyɔ́ ɖɔ é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú we, bɔ azɔ̌ towe ɔ́, é ná ɖó nukɔn yiyi. Hwɛ mɛ e ka ɖo agasa nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí xomɛsin ɖěbǔ e ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖi xomɛsin mɔ̌hunkɔtɔn, bó jó xomɛsin dó bó wlí bo nú miɖée, é ná zɔ́n bɔ fífá ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kúnblɔ́ jí planète e nyí wǎnyínánɔ bɔ è nɔ ylɔ́ Vénus ɔ́, planète énɛ́ ɔ́ ná byɔ́ xwé towe gbe ɖo samedi. Hǔn bɛ́ sín samedi ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ lǐnlín mɛ có bɔ a nǎ kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́ hwɛ ɖésú e nyí cancer ɔ́, é ka ná dó tagba kpɛɖé nú we. É ka ɖɔ hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó nɔ zɔ kpɛɖé nú axɔ́ɖuɖu, má ma é ná dɔn yi fí lǐnlín. Parfum Salomon de Genève ɔ́, a wlí bo ná ɖagbe ná tíin nú hwɛ mɛ e nyí cancer ɔ́. Mi ka ná ɖɔ nú kúnblɔ́ jí ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú we ǎ. Mi mɛ ɖě ko ɖo azɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɖé jɛ wɛ bó ka ɖo amasin mitɔn nu wɛ ɔ́, mi ná blɔ́ jí ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ná jɛ miɖée mɛ mɔ jí. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ nú kúnblɔ́ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ní nǔɖé hú gǎn mi ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ylɔ́ mɛ e tunwun ɔ́, bó ní wá aider mi, é ná wa ɖagbe nú mi. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú kúnblɔ́ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá ɖó étɛ́ wu, xó se ɖo kɔ́xo, xó se ɖo mɛɖé sí, bɔ è wǎ ɖɔ è ɖɔ ɖo asi towe wú alo è ɖɔ ɖo asú towe wú ɔ́, énɛ́ wɛ a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná sú tó towe, má ma tagba ná sukpɔ́ ɖo hwɛndo towe mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kúnblɔ́ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, hwɛ ɖésú a kún ja mimɔ gbé ɖo semaine élɔ́ mɛ ó, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ nú é nɔ ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ǎ. Hwɛ mɛ e ɖo nukún ɖó akwɛ́ ɖé wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ mɔ yí, bɔ akwɛ́ ɔ́ ná jɛ alɔ mɛ nú we bɔ nǔ e a ja bló ná, a nǎ kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Mi ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ nú we kúnblɔ́ jí ɖó hwɛ mɛ nyí lion ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí microbe alo virus wɛ ɔ́, ɖěbǔ kún ná kpé wǔtú towe ɖo semaine élɔ́ mɛ ó. Mi wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ nú we kúnblɔ́ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ zé, alo nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ lɛ́n, ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé alo ajɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn a nǎ kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bó fá kpɛɖé ɖó asú mitɔn alo asi mitɔn sín akpáxwé. Má ma zǐngídi jí hwebǐnu bɔ hwɛ ján wɛ bɔ nǔ e a ɖɔ ɔ́ jɛ́n è nǎ bló ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá hwɛndo ɔ́ mɛ bɔ é ka ná fá dó yěɖěbǔ ǎ. Ɖokpó mitɔn e ma ka wá ɖó asú alo mi mɛ ma wá ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ cóbɔ mǐ ná mɔ vendredi din ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́. Akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó, amɔ̌ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, nǔ ɖokpó ɖé mi ná nyi su tɔn nɛ́. Có é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ nǔɖuɖu ɖě é ka ná nyí nǔɖuɖu bɔ é ná nyí nǔ e dó dɛ ɔ́ ɖěbǔ ɔ́, feví wɛ a, nɛnúwi wɛ a, nǔ e dó dɛ lɛ́ɛ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ná, má ma xomɛzɔn ná wa nǔ xá we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí vierge lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí ɖó é nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, hwɛ ní tunwun ɖɔ jí xomɛsin gěgé ná wá hwɛ kpó azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin. Ɖɔ nǔ e ka ná zɔ́n wɛ nyí xó ɖɔ gbɔ nú mɛ towe, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé alo ajɔ̌ towe sín akpáxwé. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ, bó ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kúnblɔ́ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ nǔ e ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá, téléphone yí, portable yí, ɖɔ xó ɖó xá súnnu ɖěvo, ɖɔ xá nyɔ̌nu ɖěvo ɔ́, é ná zɔ́n bɔ tagba ná wá hwɛ kpó asú towe kpó tɛ́ntin. Có mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mi ní tunwun ɖɔ jí é kún sɔ́ lǐnlín mɛ có bɔ mi ná kpé mɛ e ná nyí wǎnyínánɔ mitɔn ó. Mi wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e nyí balance ɔ́, mi ná ɖɔ nú kúnblɔ́ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖé a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná bló ɔ́ wɛ nyí ɖɔ étɛ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ná akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́ a nǐ ɖe kpo. Má ma semaine lɔ é kún nyɔ́ ná nú we ɖěbǔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Mi wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ ɖěe hun yi jí hun wá do nɔ dó tagba ná bɔ è ɖɔ hypertension ɔ́, è ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bó jó xomɛsin dó, bó ka lɛ́ nɔ zɔ kpɛɖé nú ahan syɛ́nsyɛ́n ɖo semaine lɔ mɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖo promotion ɖé ɖó nukún wɛ, hwɛ mɛ e ɖo nukɔn yi ɖé ɖó nukún wɛ ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖɔ é kún sɔ́ lǐlí mɛ cóbɔ nukɔn yi énɛ́ ɔ́, é ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe mɛ ó. Hwɛ mɛ e ka nyí agas ahɔn kléklé lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ nyí ahɔn kléklé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi mɔ lɔ jí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔn dó kpɔ́ ɖe awǎjijɛ ɖe nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kún blɔ́ jí ɖó linlin hwɛ tɔn bǐ ɔ́, ɖě a kpé xó xá súnnu gbɔn alo ɖě a kpé xó xá nyɔ̌nu gbɔn, é jí ná nyí linlin towe kún nyí ɖɔ jí ɖó má mɔ asú alo má mɔ asi ɔ́, é wɛ ná nyí nǔ e ná ɖo tamɛ nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí scorpion lɛ́ɛ ɔ́, ní mǐ wá akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e nɔ wa ɖagbe nú mɛ bó nɔ hɛn akwɛ́ wá nú mɛ ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn e dó gǔdo we. Planète e nyí Jupiter ɔ́ nɛ́. Hǔn a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó é ná vɛ́ wǔ nú we kpɛɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ ɖo akwɛ́ sín akpá xwé, bɔ akwɛ́ sín kan towe ɔ́, é ná yi do kpɛɖé. Ní wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kún blɔ́ hwɛ mɛ ɖé a ɖo azɔn ɖé jɛ wɛ, bó ka ɖo amasin ɖé zán wɛ hǔn hwɛ ní wlí bo nú amasin ɔ́, má ma azɔn ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ fɔ́n, bó ná syɛ́n wǔ ɖě é ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́. Azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kún ɖɔ jí xomɛsinsin ɔ́ hwɛ ní ɖe kpo, má ma xomɛsin kɔ́xótɔn ɔ́, a nǎ sɔ́ azɔ̌ mɛ, hwɛ kún ka nɔ bló mɔ̌ ɖ'ayǐ ó, hǔn é ná kpácá mɛ gěgé. Ní mǐ wá mi mɛ nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ó, mi ná tunwun ɖɔ égbé din ɔ́, hwɛ mɛ nyí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǎ mɔ lɔ jí ɖó ɖěe a nǎ bló gbɔn, bɔ asú towe ná lɛ́ yí wǎn nú we, alo ɖěe a nǎ bló gbɔn asi towe ná lɛ́ bɔ ɖi nǔ e gɔ́ ná ɔ́, é wɛ nyí nǔ e ná mía nukún we ɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ é ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó gan xo élɔ́ mɛ din ɔ́, mɛ ɖěe a mɔ din tló ɖo azǎn tɔn ɖíe ɔ́, ɖěe a bló gbɔn wɛ kpókpó mi ná jɛ kpɔ́ ɔ́, é wɛ ná nyí linlin towe, è ka ɖo wǔvɛ́ ná ɖ'é mɛ nú we hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn e ka nyí sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, bó ma lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpá xwé ó, ɖó planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi bɔ mi ná mɔ akwɛ́ bó ná nyí zǐnzántɔ́. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó, mi ná mɔ lɔ jí ɖó nǔɖuɖu mitɔn ɔ́, mi ní kpɔ́n bó ɖu. Nǔɖuɖu ɔ́, é wɛ ná nyí nǔ e ná dó azɔn nú mi ɖo semaine élɔ́ mɛ ɔ́. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, è ɖɔ nǔ ɖěbǔ bɔ è nǎ ɖɔ, bɔ é ná nyí azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, è nǐ wlán bó dó alɔ mɛ dandandan. È ma ɖɔ kpó nu kpó kpowun ó, má ma è nǎ zán we ɖo sɔgúdo. Ɖokpó mitɔn e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǐ tunwun kún blɔ́ jí ɖó asú towe alo asi towe ɔ́, xomɛsin towe ná sukpɔ́ dó e, ɖó étɛ́ wútu? Nǔ mɔ jɛ do towe wɛ ɖo kpɔ́ sú wɛ din, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, é lɔ jí hwɛ ní gbɔ nǔkínkɛ́n sɔ mɔ̌, ɖó nyɔ̌nu élɔ́ nǎ da súnnu ɔ́ lě e ná cí gbɔn nú mì ɔ́, é lɔ hwɛ ní gbɔ énɛ́ ɔ́ ɖɔ, bó jó hwɛ ɖé dó bónú Mawu ní bló étɔn bónú hwɛ ní mɔ mɛ e ná nyí asú alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́. Akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́ ka ná vɛ́ wǔ nú we kpɛɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ, ɖó a nǎ zán akwɛ́ ɔ́ gbɔ, bɔ fí e a ma lɛ́ xɔ nǔɖé a nǎ lɛ́ xɔ ɖe, alo nǔ e nyí kpɔ́n ɖokpó a ma nyɔ́ bló a nǎ lɛ́ xa xɔ nyí kpɔ́n ɛnɛ, bɔ é ná nyí axɔ́ blá jɛ kɔ nú we. Hǔn hwɛ ní wa dɛ̌dɛ̌ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne nɛ́. Capricorne ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo lanmɛ sín ali jí ɔ́, mi ná mɔ lɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi, accident de circulation, alitawovi, alo azɔ̌mɛ sín alita, azɔ̌mɛ sín awǒvi sín abajónɔ mɛ, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e ná zɔ́n bɔ è nǎ cí xwé gbe. Hǔn afɔzɔn xó afɔxó ná wá ɖo akpá énɛ́ xwé nɛ́, hǔn è ní wa dɛ̌dɛ̌ ɖo fí e è nǎ gbɔn lɛ́ɛ bǐ. Ní azɔ̌ sín akpá xwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kún blɔ́ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖo gǎn nyí wɛ ɖo fí ɖé, alo hwɛ mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ ɖo fí ɖé ɔ́, azɔ̌ gěgé ná lɛ́ jɛ azɔ̌ jí nú we bɔ è nǎ lɛ́ sɔ́ we gǎn ɖo fí énɛ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔvɛ́ ɖo asi mɛtɔn alo nǔvɛ́ ɖo asú mɛtɔn hwebǐnu wɛ kún nyɔ́ ó. Má ma nǔ e mɛ ɔ́ má lɛ ǎ, é ná wá nyí biblǒtɔ́ ɖó alolilɛ́ dó wǔtu tɔn hwebǐnu wútu. Ɖokpó mitɔn e ka nyí verseau bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ kún blɔ́ jí mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mɛ ɔ́ ɖo nukɔn mitɔn mi ka wɛ lɛ̌lɛ́ wɛ gbɛ mɛ. É lɔ jí mɛ ɖé jló we bónú nǔ tɔn ɖo nǔ towe jijɛ wɛ hwɛ ní hun bó ɖɔ nú mɛ ɔ́, é ná nyɔ́ nú we hú. Akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kún blɔ́ jí ɖó akwɛ́zínzán towe ɔ́, é kún ná nylá ɖěbǔ ó, a nǎ mɔ akwɛ́ bó ná zán, bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ka ɖe ɖo akwɛ́ sín akpá xwé nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ ó. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě mǐ ná ɖɔ nú we kún wɛ ɖɔ jí ɖó, ní a ɖo wǔvɛ́ ɖěbǔ mɔ wɛ ɖo akɔ́nta hwɛ ní yá wǔ yi dǒtoxwe, è ma nɔ xwé gbe bó ɖɔ jí é wǒ émí ná zán lě, émí ná zán lě ó. Wǔvɛ́ e a ɖo mɔ ɖo akɔ́nta, é kún nyí wǔvɛ́ nyɛ ɖagbe ó, hwɛ ní yá yi dǒtoxwe. Mǐ wá azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kún blɔ́ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú we, nukɔn yi ná tíin nú we, ka lɔ hwɛ ní hɛn nu towe, nu mɛtɔn hihɛn é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpá xwé. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, é lɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bó jó wǔhwinhwan dó, ɖó wǔhwinhwan towe ná zɔ́n bɔ asi towe ná jɛ zɔ nɔ nú we jí, wǔhwinhwan towe ná zɔ́n bɔ asú towe ná jɛ zɔ nɔ nú we jí, é kún ka sɔ́ víví ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ é ɖɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a mɔ ɖɔ agɔ̌ ɖé jí, é jɛ a kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Hǔn nú è ylɔ́ we nú agɔ̌ ɖé, è ylɔ́ we nú communion mariage ɖé ɔ́, é ɖɔ hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó yi fí mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo hwɛ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́. Mǐ wá akwɛ́ sín akpá xwé ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí nǔ e ɖó nukún a ɖe, akwɛ́ e ɖó nukún a ɖe sín hweɖénu ɔ́, akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, káká mǐ ná ɖɔ jeudi vendredi din ɔ́, akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn e ná ɖiba jɛ alɔ mɛ nú we, hwɛ ní ka tunwun mɛ e tɛ́nkpɔ́n bɔ a mɔ akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, hwɛ ní ma dó gǔdo mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Ényí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ azɔ̌ sín akpá xwé wɛ, mǐ ná ɖɔ nú we kún blɔ́ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpá xwé, bɔ a nǎ ɖó ta ɖagbe ɖo azɔ̌ mɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpá xwé ɔ́, nǔ e ná dó tagba nú we ɔ́, alizɔn kpó afɔzɔn kpó ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ná dó tagba nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ ná dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn bó ná ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn ɖo mǐ jí, é ná cɛ mǐ.